Photo, video copy ge. Photo copy ge. Oi. Salong ni ko ko dia lo. Yongchak. Dilo lo. Organic. Let me take all the camera kara loge. Organic. Lalo. Tu tao lai ke. Photocopy ke ko. Ai, si bazar de, ude si. Ude bazar. Hai, ndu mei par rawa he. Saturday bazar. Hansa bazar. Organic. दुनियाँमा पुरा फैल्ने पारो नि। किनभने ठुलो मान्छेहरूले त्यस्तै गर्ने। आलुको सर कति पाओ? Ni piu, ni Kalatongbi kasibo pajai katai piu si ye. Yo boy. I don't want to. Kamu ye das gan le hai. Hai dilam ko lo. As, ha, ha. Ha, ko jan. This is 1800. 1000 kilo mak de he. Sa marok, nga marok, hai. Lo. Klausi. Ha, chara de he. Original chara. Siao chara. Rasiam. Ugo sa matui. Haina phaksi. Jeng. Pajai pajai pa kalo. Haina diang hai he. Manipur kadihpiri ga hai ga mainiu tuni kasang ho kadihpiri ga hai si de. Hai si de. Deji jilo pahan ga. Kangkri ri ro na so hai si he. Khao niu he. Main organic da haise. Haise, dega go diang lo haise. Aram, ha. Oh. Pan. Kauta chani ko. Si kanglayen. Si mushroom. As, pan su yam phare nang idi. Hai si he. Spring onion. Oh, Motbung digi lakbo ko. As. Kabi. Hai si main organic. Hai dara khat di habo hai si ngiauna ga chiubo be ke hai si he. Hai si he, ngiauna supply. Lam kani ro khi ka he. La, hai ki hap de he, ga tiu si se. Nepali famous puri. Alam pasu lolo la tu de he. Hai ra sia, pam ngam sara sa di mai. Hai Maruti Suzuki Omni E de se. Haise pork. Famous pork. Kalatumbi. Haise chamai hang. Hainiu bhai thalungbo. Hainiu Oja principal. Hainiu Joyce. Contact number haise. Contact number se liam.